শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য ভাগবত সংঘর ভক্ত মানায় হাবিরে কোটি কোটি ভক্তি কাত করিয়ার। আজি পুত্রদা একাদশীর দ্বাদশীর পারণর কা বুলিয়া আন্তর্জাতিক শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য ভাগবত সংঘর কার্যকরী সভাপতি রাজকুমার অনিল কৃষ্ণ সিং গিরকর ঘরে পারণ করানিকা আইয়া পারণ করলাং। পারণ করানির পরে আমার আন্তর্জাতিক ধর্ম সম্মেলন অনার পরে আমার শ্রী শ্রীমন মহাপ্রভুরেলো যে বিতর্ক আহান আরম্ভ অসে। চৈতন্য মহাপ্রভুর, শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য মহাপ্রভুর নামানুকরণল ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুরর মার্গ ইলয়া আমি আমার শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য ভাগবত সংঘ চলিয়ার। এহানাত বিতর্ক আহান আয়া উবা অইলগা, যেহান শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য ভাগবত সংঘই ওহানর মোকাবিলা করানি লাগতই। এবং ওহানর মোকাবিলা করানিকাই শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য ভাগবত সংঘ সাধু ঠাকুরর শুদ্ধ পরম্পরায় আশ্রিত হইয়া আমার সমগ্র মণিপুরী সমাজ এহানরে কৃষ্ণ ভক্ত, গৌর ভক্ত হঙকরানি এবং ঔ পথে চলানিকাই শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য ভাগবত সংঘ গঠন অসে। এমতাবস্থায় আমার লেখক গোষ্ঠী আহানে সমাজর হাব্বির শ্রদ্ধেয় পূজনীয় সংগঠনগ, যে সংগঠনগর ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট গিরক অনিল রাজকুমার এবং সাহিত্য পরিষদর সভাপতিগ মি নিজে, সেই নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মহাসভার কর্মী নাঙে সমাজর সংস্কৃতি ধর্ম বিরোধী মন্তব্য ইকরা-ইকরি যেতাই করতারা, লাইভ ভিডিওর মাধ্যমেও যেতাই ফোন করতারা। গেলাকালি আমি অনিল সিংহ গৌতম গিরকরাংত কতহান বিতর্কিত মন্তব্য হুল্লাং। আস্তা সমাজ এহানে দেখলা গিরকগো নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য মহাসভার প্রাক্তন সভাপতি হইয়া গেলগা। বিতর্কিত মন্তব্য কতহান করলো। এক নম্বর, চৈতন্য মহাপ্রভু ভক্তগ, ভক্তগহানতে গুরুদেবগ, গুরুদেবহানতে ভগবান বুলে পারিয়ার। এহানতে হাব্বিরও গুরুদেব বুলিয়ার, গুরু কৃষ্ণ বৈষ্ণব একই স্বরূপ। এ কথাহান তা মাতিয়া গেলগা। মহাপ্রভু চৈতন্যদেবরে অবতারগ আমারতা কতগই ইয়াকরতারা, কতগই নাকরতারা। অবতারগ নাইতো পারে নাই। এবং মহাপ্রভু চৈতন্যদেব অবতারগ এহান সমগ্র সমাজে ইয়াকরেসিহান। তা মি ইয়াকরৌরি, সমগ্র সমাজে ইয়াকরেসিহানতে মিউ ইয়াকরৌরি শব্দগ না মাতল। এবং তা নিজে না মাতল যে মহাপ্রভু চৈতন্যদেব অবতারের শিরোমণি কলিযুগে চিন্তামণি, না মাতিয়া গেলগা। বরং তা যেতা যেতা না মাততারা, নাকরতারা, উতারেও সমর্থন করিয়া গেলগা। যেহানে আমার সংস্কৃতিহানাত, আমার ধর্মহানাত, আমার সমাজর উচ্চ পদ আহানাত থাইয়া গেছেগা গিরকগ এসাদে মাতানির কারণে সমাজে বিভ্রান্তি দেহা দিল। এমন আরাকও মাতলো, আমার ইসালপার গজে প্রশ্ন তুললো যে আমার ইসালপাতায় গৌরলীলাহান অতিরিক্ত গেয়া অনাচার করতারা। আমার ইসালপায় কিহান অনাচার করেছি আর আমি মাতে নারিয়ার। আমার ইসালপায় গৌরলীলা যেতা অজালকরাংত হিকেছি, গৌরাঙ্গ মহাপ্রভুর গৌরলীলাহান যেহান, এ গৌরলীলাহান গৌরাঙ্গ মহাপ্রভুর পরম্পরায় আমার ইসালপায় দিয়া গেছিগা, যিতারাগা। এহানাত অনিল গৌতমে কিহান অনাচারহান দেখলো, ওহান তা স্পষ্ট করানি লাগতই সমাজর মুঙে। কিহান অতিরিক্ত করেছে, ওহানও স্পষ্ট করানি লাগতই। এহান সমগ্র ইসালপা, ডাকুলা, লেরিকুলা, নাম বাবক, কুনার বাবক, সমস্ত সমাজে তানুর গজে প্রশ্ন তুলিয়ারহান, এহান আমি নারাইতাঙাই। আরাকৌতা কথা আর মাতলো যে সম্ভোগর এলাতা আমার সমাজে নাতলে হবা। ইসালপায় সম্ভোগর এলা দিতারাহান নিয়াম পারা খারাপ লাগের বুললো। এহানতে সমগ্র আমার সমাজর ইসালপার রাজদারি শুদ্ধ দীর্ঘদিন যাবৎ প্রভুর নাম হুনতারা তার গজে কলঙ্ক আরলগা। এগই আগেও এসাদে বিতর্কিত কথা মাতিয়া গেছিলগা। আমার সম্ভোগর এলা, সম্ভোগ শব্দগরে গিরকে কামনা বাসনার উদে বুঝিয়া রাধাকৃষ্ণর দিব্যলীলা, কামগন্ধহীন বৃন্দাবনে অপ্রাকৃত নবীন মদন, এ রাসলীলাহানরে, রাসলীলার তত্ত্বহানরে তা অনাচার ব্যাখ্যা করেদিয়া আগেও কলঙ্কিত করেছিল, গেলগা কালি বারো কলঙ্কিত করল। সম্ভোগ শৃঙ্গার, বিপ্রলম্ভ শৃঙ্গার, দুহান শৃঙ্গার আর গোসানাত ভাগবতেহান আমি শ্রবণ করিয়ারগো। গিরকে সম্ভোগর গজে কুউক্তি করেদিয়া আরাক অনাচার করেদিল। অতএব তা আজি সমাজে জগাই মাধাইর সাদানে দুগো নুকুল্লা, বাঁকা পেয়া মথুরা সিংহ বারো অনিল সিংহ। চৈতন্য ভাগবত সংঘ, জগাই মাধাই উদ্ধাররকা মহাপ্রভুয়ে সংগ্রাম করেছিল। কার লগেও আমারতা হিংসা নেই, মারলে মাধাই করলে ভালো, চান বদনে হরি বলো। কিন্তু সমাজর ধর্ম সংস্কৃতির গজে যদি আঘাত দিতারা, আমি ঘুমিয়া না থাইতাঙাই। আস্তা সমাজহান হজাক অছে। যেতাই মহাপ্রভুরে নাকরতারা অবতারগো, উতাই সাধু বাবারে নাকরতারাহান, উতাই মণিপুরর ধর্মহান নাকরতারাহান। এহান সমাজে ঘরে ঘরে গাঙে গাঙে এহান হারপানি লাগতই। এবং যেতাই সমাজর সংস্কৃতি, ধর্ম, ইশালপা, এতা না করতারা উতাক সমাজর কোনো উচ্চ পদবীত এবং সমাজসেবার কোনো দায়িত্বে থানার থক নেই বুলি আমি নিংকরিয়ার। কারণ গীতার মাঝে ভগবান শ্রীকৃষ্ণই পরিষ্কার মাতেছে উচ্চ আসনে কলঙ্কিত দাকালা মানু থানা থক নেই। এহানর গজহানাত আমি আজি নিয়ামপারা দুঃখিত। সমগ্র শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য ভাগবত সংঘ এবাকা ঘুমটুম বেলিয়া আগরতলার, বাংলাদেশ, আসামর বিভিন্ন কোণে কাঞ্চেলে যে বিষয় এহানলো আমি নিয়ামপারা চর্চাত পড়েছি। শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য ভাগবত সংঘ সমাজর আদর্শ সংস্কৃতির সংঘগ, এগো রক্ষা করানিকা হংকরেছিগো। হেনগ স্থানাত আজি আমি একাদশীর পালন করিয়া বহেছি। রাজকুমার অনিল কৃষ্ণ, ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট অব নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মহাসভা এন্ড ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট অব শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য ভাগবত সংঘ। গিরকে এহানর গজহানাত কথাহান দুয়ান টটরানিকা মি ভক্তিকাত করুরি। ইয়ামুং গিরকে কথাহান দুয়ান মাতিক, কারণ ইয়ামুং হুদ্দা সভাপতি, ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট ওহান নাগই, সমগ্র মেহেরপুরর একাদশী দলর তার নেতৃত্বে প্রচার ওহান হাবিয়ে দেখতারা এবং বর্তমানে প্রবচক হিসাবে সমগ্র আসামে এবাকাপেয়া শ্রেষ্ঠ প্রবচক আগো। তার বক্তব্যহান, তা নিজে সাধু বাবার পথে আশ্রিত বৈষ্ণবগ। তারাংতো এহানর গজহানাত সমগ্র সমাজে কথাহান দুয়ান হুনানি মনিতারা। ইয়ামুং গিরকে এহানর গজহানাত কথাহান দুয়ান মাতলে মি নিয়ামপারা হারবি। বিশেষ করে সুদেষ্ণার গজু মাতিয়া গেলগা। আমার সমাজর গৌরভক্ত প্রিয়, কৃষ্ণভক্ত, একাদশীর ভক্ত এবং যেতা সাধু ঠাকুরর আশ্রিত যত ভক্ত, হাবির প্রতি মি আধ্যাত্মিক অভিনন্দন জানিয়া আজিকার এই গুরুত্বপূর্ণ কথাহানর গজে দিয়াক চুটি কথা মাতাত উবাইলু। আমার চৈতন্য ভাগবত সংঘর প্রেসিডেন্ট ডক্টর মানস সিংহ গিরকে যে প্রশ্ন নিথ দিল এবং তা নিজেই দীর্ঘদিন ধরিয়া উতার গজে রিসার্চ করিয়া তা সমাজর অন্যতম প্রবচক আগো, শ্রেষ্ঠ প্রবচক আগো হিসাবে তা তার উত্তর দিয়া যারগা। এবং ডক্টর মানস সিংহ গিরকেই চৈতন্য ভাগবত সংঘর নেতৃত্বলো আধ্যাত্মিক এহান সমাজে কিসাদে প্রচার করানি, আনানি, এহানর লগ ধরে তা আমি নিজেই। বারো এহান কোনো নোয়া কথাহান নাগই, শাস্ত্রীয় কথা কি নোয়া না পারার তা। এতাতে পরম্পরা নাই। এবাকা শ্রীমদ্ভাগবতর কথা, গীতার কথা, রামায়ণ মহাভারতর কথা, উতা কিতা নোয়া তা থা? না তি মি লিখেই তা থা? এবাকা উপনিষদর কথা, উতাতে শাস্ত্রীয় কথা নাই, ভগবানর সংবিধানহান নাই। উতাতে পরম্পরাহান নাই, যুগ যুগ ধরে চলেছেহান নাই। যেহানর তলে আমি হাব্বি সমাজ আহিতা নাই। আজি ও শাস্ত্রীয় ওহানাত আমি যেতা তলে তাঙাতে থাইয়া হুনিয়ার বা সঙ্গ করিয়া খানি মানি পেয়ার। ওহানাত আমি কিহান পাছি বুললেতে, ভগবানর সংবিধানহান বুলতে গীতা ভাগবত। ভগবানর, আমার যেহান সৃষ্টিকর্তার সৃষ্টি লিপিহান কুংহান? উতাতে শাস্ত্র নাই। ভাগবত পুরাণ, পুরাণ আদি এতা নাই। তাইলে আজি মহাপ্রভু যে কলিযুগর অবতার আগ, ভগবানর ভক্ত অবতার, নাম অবতার এবং ভগবান শ্রীকৃষ্ণর রূপ আহান বুলিয়া যত ঋষি মুনিয়ে যেহান মাতে গেছিগা, যত ঋষি মুনিয়ে মাতে গেছিগা এবং যত গ্রন্থে পা গেছিগা, মাতে গেছিগা, আমি কুনতা উতার গজে কমেন্ট করেকুরা? মি যদি মহাপ্রভুর গজে যদি আপত্তিমূলক কথা আনুরি, ওহান মাথাও খারাপ হবো, বুলতাই তো, ও মুরু খারাপ হবো। আমি ওহানরে অনুধাবন করানি, ওহানরে হিকানি, হারপানি, আরাকৌ ভিতরে হমানির চেষ্টা করানি। আমি তো কিতাতে হারপাই থাক। তারও অনিল দাই বারো মথুরা দাই যদি মাতিয়া থাইতারা ওসাদে কোনো কথা, যে মহাপ্রভুর গজে যদি আপত্তিমূলক যদি কোনো কথা মাতে থাইতারা বা মাতেছি মি হুনলু, মারাত্মক ভুল। তুমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর সদস্য কি অইয়া? এ সমাজ এহান সাধু ঠাকুর পরম্পরালো চলিয়ারহান, বৈষ্ণব পরম্পরালো চলিয়ারহান। এহান তুমি মাতেই হিতাও নাগই, হংকরেই হিতাও নাগই, আমার কোনো হংকরা কিতাও না। আমি বৈষ্ণব জাত আহান, আমার আপাবপাই মাতেছি। এবং বৈষ্ণবর থিওরিহান লেরিকে লিখা আছে। তাইলে তি মি কুংগ অয়া তার গজে কমেন্ট করেকুরা? গতিকে আজি যে কথা মহাপ্রভুর গজে মাতেছি বুলি আমি হুনরি, নিয়াম দুঃখজনক। এবং হুদ্দা দুঃখ নাগই, ওহান মূর্খামিহান। ওহান মূর্খামিহান, কিয়া বুললে, যে লেরিকর গজে ডক্টর কালীপ্রসাদও টটরা নোয়ারেছে, যে লেরিকর গজে রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরও মাতে নোয়ারেছে, তাহলে তি মি কুংগ কমেন্ট করের? মহাপ্রভুরে কমেন্ট করে অবতারগ নাগই বা অমুকগ তমুকগ বুলিয়া টটরানি ক্ষমতা। তার মানে আমার সমাজে লাজ পেলিয়ারি আনুহান, সমাজরে লাজ দেনারকা বুলিয়া। কারণ তুমি সময় আহানাত পদবীত আছিলা, এবাকা পদবীত নেই। পদবীত এবাকা আমি আহিতা। পদবীত তুমি আছিলাই হাইয়া, এবাদ নেই নাই। এবাদ লিডিং আমি আহিতা না। গতিকে আমি এবাকা ওহান লাজ পেয়ার। উসাদে কথা মাতিল কোনো দরকার না পরের। তুমি এবাকা হাবিতা এরা দিয়া ঘরে বইয়া আসো, মানু ঘরে বইয়া আই থাই। এতার টহরিল কোনো দরকার না পরের নাই। কারণ তুমি কিতা মালঠেপে লেকচার ধরাইতা থাং, তুমি কিতা প্রবচক থাং, কিতা ভাগবতকার থাং, তুমি ভাগবতকারগ তি, না লেরিক ধরগ তি, না ধর্মীয় তি প্রবচক আগো। না অন্যান্য সমাজে তুমারে ধর্মর কথা মাতানিরকা বার্তন দেহিতা। না পেইতারাইতা জনমে আনা। বাঙালি সমাজ, মুসলিম সমাজে আমি বার্তন পাহিতা লেকচার দেনার কা বুলিয়া। এবং দেশি গাতা, বারো দি টাঙাইতা। গতিকে তাই বলিয়া আমি এক নম্বর পণ্ডিত বুলিয়ারতা নাগই। ফ্রেমড যেহান লেরিকহান, চৈতন্য চরিতামৃত, ভাগবত, উহান ধর্মর লেখাহান নাগই নাই। তাহলে উপেই যেহান লিখেছি উহানর আমি সমর্থন দিয়ার এবং আরাকউ ভিতরে হমিয়া হারপানির চেষ্টা করিয়ার। আমিও উপের মাঝে কিতাও নাগই। গতিকে অত বড় বিষয়র গজে তুমি টহরানির ক্ষমতা তুমারে কুংগই দিল, তুমারে কুংগই অথরাইজ করেছে? এর মানে তুমি মাথা খারাপ হতা তুমি। তার গতিকে আশা করি আর নাউ টহরতারাই। ডক্টর মানসউ কিয়া এলাউ করেছি আপিয়ানে? চৈতন্য চরিতামৃত বুলতারা গ্রন্থহান আমার সমাজর পরম্পরা গুরু লেরিকহান উহান। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ বাংলাদেশেত্ত ত্রিপুরাত্ত করিয়া, আসাম মণিপুরেত্ত করিয়া, আমি তো মহাপ্রভুরে লয়ে চলিয়ার নাই। আর কিতালতে চলেছি? তাইলে ও মহাপ্রভুর গুরু পরম্পরাহানল সাধু ঠাকুর না কইথা। আর তাতে কিহান? এর মানে তি সাধু ঠাকুর না করর নাই। সাধু ঠাকুরর মতো জ্ঞানী মহাপণ্ডিত অয়েছে এগর যে প্রিন্সিপাল ফলো করিয়া, আজি তা উহানল তা আজিকে সাধুগ অইয়া, এবং তার আমি ছাত্র হিসাবে আমি আমার লোক ধরিয়া, এবং আমি দীক্ষিত অইয়া, আমি উতা হারপেইক বুলিয়া। তাইলে আর এপের মাঝে তি মি টহরা করা কুংগ? আর না টহরবাং, আর আক্রম তুমার দৌগ না টহরিও, অন্যতায় এতার গজে সুপ না টহরিও। পারলে তুমি একাদশী করো, সাধু সঙ্গ করো, গীতা ভাগবত প্রবচন করতারা পি গিয়া পুল অইয়া লেরিক হুনগা। এবং একাদশীর দিনে তুমি ধর্মসভাত আহো, যেপেই যেগো আসো পি করো। সাধু সঙ্গতে না করিয়া সাধু সঙ্গর ইয়ারিতে কিতারকা, হ্যাঁ? সাধু সঙ্গ না করার মানু আগই সাধু সঙ্গর ইয়ারি কিয়া দিতেইতা? তি গীতা ভাগবত প্রবচন না করর আগই উতার ইয়ারি তি কা দিতেইতা? উতা তুমি হার পারাইতা? উতা তুমি হার পারাইতা? ডক্টর কালীপ্রসাদ, প্রফেসর বীরেন্দ্র, কার্তিক চান মহাগুরুদেব, ত্রিপুরা, এতা নাই এ লাইন এগর গুরুদেব। উতার তলে তলে বারো এরে ডক্টর মানসগ আছি নাই। লগে আমিও, আমি বারো ছাত্র হিসাবে। গতিকে লাইনগর মানু উতাই না টহরিয়া, আরাকা টহরিয়া এতা কানাই দিলা। যেতাই তামকরিয়া গিয়া উপে ফৌ অসিগা। চৈতন্য চরিতামৃতর গজে কামহান করে ডক্টরেট, পিএইচডি পানা বুলিলে হান, ও এটা গেটি খেলার ইয়ারি? সর্বভারতীয় গ্রন্থ আহানর গজে স্টাডি করিয়া, উহানর তত্ত্ব মাতিয়া, উহানর গজে কমেন্ট্রি করিয়া, নিজস্ব ইয়ারি করিয়া, ডক্টরেট পানা বুলিলে হান। এহান কিতা গেটি খেলার ইয়ারিহান? আজি পেয়াও ভারতবর্ষে ভাগবতর গজে ডক্টরেট, গীতার গজে ডক্টরেট, নাঙতে আহান দুহান হুনেছিতা? হবাই না হুনেছি। হাতে চৈতন্য চরিতামৃতর গজে ডক্টরেট পানা বুলিলে হান। আর উহানর গজে ইয়ারি থাইতা? ইয়ারি থানা ইয়াকররতা? মি যদি লেরিক খানি তামকরিয়া থাউরি, তাইলে তে মি উহানরই সমর্থন দিতৌ না। লেরিক না তামকরেছে মূর্খ উতাই হার না পেয়া না বুলতাইতা না। চৈতন্য চরিতামৃত বুলতারা গ্রন্থ উহান এমনৌ উহানর ব্যাখ্যা করানি কঠিন। চৈতন্য চরিতামৃত ব্যাখ্যা করানি এমনিতেই কঠিন। উহানর ল্যাঙ্গুয়েজ উহানরে ট্রান্সলেট করানি কঠিন। এরে মিও ওইদ্য খানি মানে স্টাডি করতে করতে গিয়া খানি দিয়ার কথা। এমন কঠিন না। উহানর গজে যেগই ডক্টরেট নেসেগা, হ্যাঁ? কত বড় আশ্চর্য জিনিসটা। উহানর মাঝে তি টহরা কুংগ, মি টহরা করা কুংগ? আর না টহরবাং, এহানর গজে স্টপ থাই। পুরা হেন এটা নাটক, সমাজর অপমান না করি। অন্যদিকে বারো সুদেষ্ণার গজে অনিলদার যে কথাহানি, অনিলদা এমনিতে আমিও সম্মান দিয়ার, কিয়া নাগদর মহান, তা ব্রিলিয়ান্ট স্টুডেন্ট আগ আছিল, আমিও তার সঙ্গ করেইলাম। কিন্তু এর পিছেদে খানি কথা মাতের তাতে সৌকরু নাওর, সৌকরু নাওর। তি সুদেষ্ণা আখুরুম মরেছে, মি 10 খুরুম মরে হত। সুদেষ্ণা আখুরুম মরিয়া ভাষা এস্টাবলিশমেন্ট অইল। জাতি স্বীকৃতি, ভাষা স্বীকৃতি, শিক্ষক নিযুক্তি। হাতে তি 10 খুরুম মরিয়াতে কিহানতে পাসি সমাজে? ও মণিপুরর খাইরে গিয়া আপানে আগেও না বুলতে তি আখুলা আগে গিয়া ওই মণিপুরে গিয়া মিটিং করুরি বুলিয়া ঠকিয়া আপানে লইতে, ও মণিপুরর চিফ মিনিস্টার এপিত আইয়া তানুর ভাষাহান এপিত চালু করে দিয়া গেলগা উহান। হ্যাঁ? তুমি তো আনঅথরাইজ গেছোগাতা। তুমি কারাঙান করে আপি গেছোগাতা? তি মহাসভা কিতা হোল মহাসভার প্রেসিডেন্ট নথা। মহাসভা দ্বিভাগর মাঝে মি প্রেসিডেন্ট আগ, তি প্রেসিডেন্ট আগ। তাইলে এবাকাতে তি নেই। আসিলে দিনও আমি আলাদা কমিটির প্রেসিডেন্ট। উতার গজে তি মহাসভারে কিতা সমাজে অথরাইজ করে ইথাং যাগা মণিপুরে যাগা বুলিয়া? তি গিয়া মণিপুরে গিয়া কিতা টহরাতে তা? উতা টহরিয়া কানা হাতা? সমাজর কিহানতে বেনিফিট অই? সমাজর বেনিফিটহান কিহান অইলতা? সেন্ট্রাল ওবিসিহান তুমি ওরে জানার কারণ নাই হাতা। ওরে মণিপুরে গিয়া তেল মালাই কেনা, ওয়ালা আপ্পানে কাম দুম নেই, ওরে সুযোগ পেইলা তা। সুযোগ পেয়া লইতেগা মণিপুরি সংখ্যাহান বাড়া দিয়া, লইতেগা হিমন্ত বিশ্ব ওরে আসামে মেতেই ভাষাহান ওরে দাইল, চারিও ডিস্ট্রিক্টর অফিসিয়াল ল্যাঙ্গুয়েজহান। আর আমার ভাষাহান রকত পড়েছে ভাষাহান, আজি পেয়া প্রমোশন নাইয়া থাইল তা। হাতে তোর মণিপুরে গিয়া তি 10 খুরুম উগ্রপন্থীর হারির মরদ গাবুলর তাতে মরানি থকছিল নাই। মরে তে কিহান তো অই? না, না, মরলেতে নিশ্চয়ই আমার তার আরাক শহীদ আগো এবং ঔহান লই রিপারকেসনহান অইয়া বেনিফিট আহান পেইলাং অই। না মরানি মানে আমারে ক্ষতি করলে তা। তি যদি মরলে হাতে ক্ষতি হবা অইলিস তা। মণিপুরে গিয়া মহাসভার প্রেসিডেন্ট মরিল। তাইলে তো আমি ডাঙর ক্লেইম আহান করে পারলাং অইস নাই। ডাঙর দাবি আহান করে পারলাং অইস নাই। ওইতে তি মরে থাকবে নাই, সমাজহান মাটি বানা পার অইতে। 10 খুরুম মরে। গতিকে উতা হাবি ফলস। নিজর নাং কামানির কা, পেপারে নাং আনার কা বুলিয়া। মণিপুরে লকতাকে বুললাংগা, বান্দারা খেইলাং, উতা টটরলাং, এতা টটরলাং। তা বিলা মণিপুর সরকারে ওই কিতা দিল তা আমারে? কিহান করেছে তা? বাতি পে গেলে বুলি আসামর মিসি মিঠাই কোনো কমেন্ট আহান দেছে তা? সমগ্র বিশ্ব ব্রহ্মাণ্ডে হারপেইলা সুদেষ্ণা মরলি দিন উয়া। ছাত্র সংস্থা গণসংগ্রাম পরিষদর নেতৃত্বে সুদেষ্ণা শহীদ অইলি কলকলিঘাটে, লন্ডনেত্তো নিউজ দিল, বিবিসি লন্ডনেত্তো নিউজ দিল, হ্যাঁ, অল ইন্ডিয়াত্তো নিউজ দিলা। এবং ঔ মরানির লগে লগে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী নামাকরণ লেপ অইল, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষার সিদ্ধান্ত প্রাথমিক স্তরে অইল, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী 150গো শিক্ষক এবাকা 60,000 করে বেতন পেইতারা, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কাউন্সিল অইল, Bishnupriya Manipuri auditorium in the name of Dr. Kaliprasad, গভর্নমেন্টে 1 ক্রোর দিয়া, এবাকা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী হল আহান তা কোনো জায়গা আহানার, কোনো অডিটোরিয়াম আহান তা সরকারিভাবে আহান তা। তাহলে এতা হাবি দাবি আদায় অইল তা কার কারণে? শহীদ সুদেষ্ণার কারণে। সুদেষ্ণাগই সমাজর এক নম্বর শহীদগো। হাতে ঔগরে তি কামান করে আকখুরুম তেই মরিয়া, মি 10 খুরুম মরিয়া। তাইলে সুদেষ্ণার গজে যেগো কমেন্ট আনে পারো, তাইলে বয়স কতিহান অইলে কি জানে, এর মানে তি পাগল অসত। এর মানে তি একেবারে শেষ অসত। তোর মতো মানু আগো, একচুয়ালি মিতে সম্মান দেউরিগো। কারণ তি ব্রিলিয়েন্ট স্টুডেন্ট আগো আছিলেগো। গতিকে দাদার তার হাতে কথাবার্তা বুলইলে আমি লাজ পেয়ার। এবং তি কিতা কিতি আন্দো বান্দো হলে আমি লাজ পেয়ার। আমার লাজ পানিহানতে বাদ দে, বারো সমাজরও ক্ষতি অইতই নাই। হ্যাঁ, once upon a time, the man was the president of Mahasabha, but how he talks about the traditional and spiritual activity of the world, না বুলতাই মানুয়ে। আমি লাজ না মিতাঙাই উপেই। তার এতা বন্ধ কর, এতা আর না টটরিও, এতা টটরিল বিষয় নাগই নাই। তি ইশালপাই এলা দিতারা সম্ভোগর এলা দেতা, সম্ভোগর মিনিং উহান হারপানির চেষ্টা করা লাগতে পইলা। What is সম্ভোগ? রাধাকৃষ্ণের নিষ্কাম প্রেম যাহা, উহানরে তি সম্ভোগ ধরর তা তি। রাধাকৃষ্ণর সম্ভোগ অসে তা জীবনে কোনোদিন, অসে তা কোনোদিন? রাধারানীয়ে ভগবান শ্রী গোবিন্দ কিসা দিলে হারৌ অইতই তা বুলিয়া, তেই যেতা কর্ম করেছে এবং একমাত্র কৃষ্ণরে হারৌ করানির কা বুলিয়া। ঔহানলো হ্লাদিনী শক্তি বুলেছি তা। এহানর মাঝে এহান কোনো তর-মর ডেকি জড় জগত প্রেম উহান নাগই, রাধাকৃষ্ণ প্রেম উহান। এহান জড় জগত তর-মর ডেকি ঔতা নাগই না এহান। এহান নিষ্কাম প্রেম। যেপেই কোনো শারীরিক কোনো মিলন নেই, যেপেই কোনো আসক্তি ভাব নেই। এহান অইল তাই সার্বজনীন স্বার্থে, জীবের স্বার্থে, জগতের স্বার্থে যে প্রেমহান, ঔহান রাধাকৃষ্ণর প্রেমহান। রাধাকৃষ্ণের প্রেম উহানরে অনুকরণ যেগো করতারা ঔ বৈকুণ্ঠ ধাম প্রাপ্তি বুলিয়া ইতা। ঔহানেই আসল মনুষ্য ধর্মহান। আমি করিয়ার ঔহান মনুষ্য ধর্মহান নাগই। দেহ মিলন, দেহের আকর্ষণ উহানরে রাধাকৃষ্ণের প্রেমে না বুলতারা। তারও পরম্পরাগতভাবে ব্রজবুলি ভাষায় পরম্পরাগতভাবে রাসলীলার একেবারে ভিতরে হমিয়া আনেসিগা এলা উতারে, তি উতা এলারে হাস্য করিয়া টটরর হান্তে, তি তোরে মানুয়ে কিতা বুলতাই? আমি ভাগবত দিয়ার হায়হান, তাই বলে ঔ পর্যায়ে হমানি আমার তাও বহুত বাকি আছে। তাইলে আজি ঔ পর্যায়ে প্রফেসর বীরেন্দ্র ভাগবতকারগো টটরা নোয়ারেছে, ডক্টর কালীপ্রসাদ ঔ পর্যায়ে হাস্য করে নোয়ারেছে, বরং উতারে আরাকৌ ডিপে নিয়া ওজাগাছিয়ে ব্যাখ্যা করলা। কার্তিক গুরুদেবগাছিয়ে। কত বড় হাই কোয়ালিফাইড ঔতা। ঔহানর গজে এখন অনিলদাই বারো, মথুরাই বারো, রানিয়া বারো, ঔতার গজে টটরলাই হান্তে তোমারে কিতা বুলতাই? তুমি কোন সমাজর মহাপণ্ডিত? তুমি তো পণ্ডিত উপাধিও নাপাসো, লেরিকুলা উপাধিও নাগই, ইশালপাও নাগই, ভাগবতকারও নাগই, গীতাকারও নাগই, তুমি কিতা? তুমি কিতা মাতো? এবাকা পেয়া রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর, নজরুল ইসলামগাছিয়ে এরে গীতা ভাগবতর গজে কোনো ইল কমেন্ট করেছি তা? না ইয়র মহাপ্রভুর গজে ইল কমেন্ট আনেছে তা রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরে, বঙ্কিমচন্দ্রই আনেছে তা, পাসি তা কোনো লেরিকে? লেরিকে পাসি তা মাতো। তাইলে কই কবির কবি যেতা, যেতা ওয়ার্ল্ড পোয়েট যেতা, উতাই উতে কমেন্ট করে নোয়ারেসি। তাহলে তুমি কবিতাহান লিখলাই বুলিয়া, বাংলা কবিতাহান, গল্পহান লিখলাই বুলিয়া, কবিও লইয়া, তুমি লইয়া থাকা ডাঙর উচ্চ স্বরে গিয়া তুমি কামান করে মহাপ্রভুর হস্তক্ষেপ, হ্যাঁ, ভাগবতহানর হস্তক্ষেপ, তি ওরে সম্ভোগ বুলিয়া আহত মানে ভাগবতহান হাস্য করলেহান নাই। ঔ শ্রীমদ ভাগবতহান হাস্য করলে হান, কারণ শ্রাদ্ধ কীর্তন তাহাই ভাগবত। বারো চৈতন্য চরিতামৃত বুলতারা মানু ভাগবতহান। কারণ চৈতন্য চরিতামৃত মান তুমি আজি গিয়া লেরিক ঔহান লইগা, লইয়া পাকর। ওপের মাঝে চৈতন্য চরিতামৃত প্রত্যেক অধ্যায়ে তুমি চেইও হাব্বি ভাগবত এবং গীতার শ্লোকর রেফারেন্সলো, ঔ লেরিক উদাহরণ। ওপে ভাগবতর রেফারেন্স, মহাপ্রভু যেপেই গিয়া কাঁদেছেগা, ভাগবতর ইয়ারিলো কাঁদেহে তা, গীতার কথালো কাঁদেহে তা। ঔতা গীতা ভাগবত শ্লোক উতারে রেফারেন্স আনিয়া ঔহানরে চৈতন্য চরিতামৃত বুলানি হতা। অর্থাৎ মহাপ্রভু কতিহান রাধাকৃষ্ণ প্রেম এহানর দাম দেছে। পূর্ব ভাব এহানরে কতি দাম দেছে। তারও উতাতে হার না পেয়া, বারো তুমি গিয়া আন্দু বান্ধ হার না পেয়া। এবাকা তি ফ্রেম যেহান, ব্যাসদেবে যেহান লিখেছে লেরিক উতার গজে কমেন্ট করানি আমার কি ক্ষমতাহান তা? উতাতে মুখস্থ করানি, হারপানি, চেষ্টা করানি, শিক্ষা করানিকা আমি লেরিক তাম করি রাখতাম নাই। আমি তো উতা লেরিক করে কমেন্ট করানিকা নাগই না। এবাকা মহাভারতর ইয়ারি, রামায়ণ ইয়ারি, তি কন্ডেম করে পারতি তা তি? যে জায়গা রামদেব স্বামী গাছে না করতারা। যে জায়গা সর্বভারতীয় পণ্ডিত রামদেব স্বামী গাছে, গীতা ভাগবতর শ্লোকলো ব্যাখ্যা করিয়া আধ্যাত্মিক প্রবচন করতারা, রবিশঙ্কর গাছে। উপের মাঝে তি মি কুঙ্গ, যে উতার গজে টহরা করা। তার ঔহান হইলতাই ভাবহান, যে যথা মাং প্রপদ্যন্তে তাংস্তথৈব ভজাম্যহম্। অর্থাৎ যেগো যেসাদে ভাবলো মোরে নিংকরতারা, ঔ ভাব ঔহান প্রাপ্ত হইতারা। তোর ভাব ঔহানর মানে অশ্লীল ভাবে গেছেগা। সে ঔরে যে সম্ভোগর এলাহান, তি নেহতগা তা, ঔরে আমার যে কি, জড়জগতর দৈহিক মিলন ঔহান নেহতগা তা। জড়জগতর দৈহিক মিলন ঔহান নাগই রাধাকৃষ্ণ প্রেম ঔহান। ঔহান নাগই ঔহান। ঔহান অন্তরের ঔহান ইহান। আই, ঔ ময়ূর, ভগবান শ্রীকৃষ্ণর চূড়াগ ময়ূর পুচ্ছ কেন? আমিও হারপিলাম তা পাকরিয়া, সাধু সঙ্গ করিয়া। অর্থাৎ যত 84 লক্ষ যোনির মাঝে দেহ মিলনলো, দৈহিক মিলনলো হাবিও সন্তান হইতারা, কিন্তু ময়ূর উহাদে নাইতারা। ময়ূর এবং ময়ূরী, তানু কোনোদিন দেহ মিলনলো শৌ নাইতারা। ময়ূরী ঔগই নাচতই, ময়ূর উগরে চতুর্দিকে নাচতই। এবং ময়ূর এগই বারো ঔ নাচা ঔহান দেইয়া বিবুলাইতই। ঔ হইতে হইতে তার আহিগত্ত আহির পানি ফুটাগ পরের। ঔ আহির পানি ফুটা ঔগ পরের এহান বাসিয়া থাইরি তা ময়ূরী এগই। নাচতে, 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 নাচতে। আহির পানি ফুটাগ পরানি বিতাইলগা বুললে তেই থতাহান আনাইয়া তলে পাততইগা। অনেক ফুট তলে, 3 ফুট, 4 ফুট তলে। ওপেত ময়ূর উগর আহির পানি ফুটা ঔগ, ওপেত তেই গিলতই তা। ওপে গর্ভবতী হইল। ঔহানরে নিষ্কাম প্রেম। দেহ মিলন ছাড়া গর্ভবতী। রাধাকৃষ্ণের প্রেম ঔহান, উহান বুলিয়া, ভগবানে মোর চরিত্রহান কিহান, মি কুঙ্গ, মোর প্রেম এহান কিহান। রাগানুগা ভক্তি বুলতারাহান কিহান, এরে হারপেই বুলিয়া, ময়ূরর পাখালো তার চূড়াগ হংকরে। তার চিহ্নহানে ময়ূর পুচ্ছ। ময়ূর পুচ্ছর ক্যারেক্টার ঔহানে কৃষ্ণর ক্যারেক্টারহান। নিষ্কাম প্রেম। ওপে দেহ মিলনর প্রশ্নই আহে নয়ারে। ঔতা নাটক করিয়া, ড্রামা করিয়া অনেকগই হয়তো কবি লিখতে পারে। আসলে রাধাকৃষ্ণের দেহ মিলনের কোনো ইয়ারি নেই। আলিঙ্গন ঔহান দেহ মিলনহান নাগই। মাঠিয়া দেনা ঔহান মিলনহান নাগই। কলকরা কলকরি করিয়া, ঔহানরে দেহ মিলন না বুলতারা। ঔতা দেহ মিলন নাগই। আরো ঔতা ভুল চিন্তাধারা, ভুল বুঝেহত তা। আরাকমু ঔসাদে না টহরবাং, মি হাবিরেও অনুরোধ করুরি। বারো, ঔরে সুশান্ত, তি বেজায় বাজে কথা টহরার। তি বেজায় বাজে কথা টহরার। তি মিয়াং শব্দ, মিয়াঙর ডক্টরেটগ বুলিয়া যে মাতেসত। তিতে কিগো? তি নাই মিয়াংগতে। হার না পারবি তি। তি কিতা হারপার তা তি? তি কিতা হারপার তা তি? হ্যাঁ? ঔ মহাপ্রভুগো মিয়াংগো। ভগবানর কোনো জাত আহাতা? রাধাকৃষ্ণর কোনো জাত আহাতা? পঞ্চপাণ্ডবের কোনো জাত আহাতা? দেবতার কোনো জাত আহাতা? তি যে পট করে এহান মাতরগা তি গিয়া। মহাপ্রভু একটা ব্রাহ্মণ। ব্রাহ্মণর কোনো জাত আহাতা? ব্রাহ্মণ কোনো জাত নেই। ব্রাহ্মণ সর্বাবস্থায় ব্রাহ্মণ জাত আকহান। ঔহান বিভিন্ন জাতে বামুনরে নেসি এতা, আয় আমার পুরোহিতগ ইয়া, আয় আমার পুরোহিতগ ইয়া বুলিয়া। করিয়া বাঙালিয়ে নেসি, ঔ বাঙালি ব্রাহ্মণ বুলতারা, তথাকথিত মাততারা তা। রিয়েলি নাগই। আমার মণিপুরী ব্রাহ্মণ এতাও শর্মা বানার্জি, তানু শর্মা বানার্জি, ব্রাহ্মণ এক জাত। মহাপ্রভু ব্রাহ্মণ অর্থাৎ ব্রহ্ম থেকে ব্রাহ্মণ, ব্রাহ্মণ থেকে প্রজাপতি, পরম ব্রহ্মতে কুঙ্গ? তুমি হাবিও ব্রাহ্মণ নাই। পঞ্চপাণ্ডবও বামুন, জগত এহান হাবি বামুন, এবং এ মনুষ্য, মনুষ্য তো হাবি বামুনর আংত সৃষ্টি হইতা। হাব্বি, প্রত্যেকের গোত্র কিগো, বামুনগো নাগই। এবং আমার বাপকগো, বাপকগো তা, একারে পরম্পরা করে বাপকগো জাগাত আছে, আদিগতে ব্রহ্মা নাই। আদিগ ব্রহ্মা। গতিকে হাবিও বামুনরাংত নিকুলে ইতা। গতিকে এর মাঝে বাঙালি মিয়াং টিয়াং আর প্রশ্নই নেই। আমি হিন্দু, সনাতন ধর্ম, পরম বৈষ্ণব। ধর্ম আহানলো মিলুতা হাবি এক জাত। গতিকে বাজে কথা তি কা টটরার? বারো তি তার, তি মানে চাকরি করিয়া ভাত খেয়া শৌ জিপুত পাললে লইল নাই। তি কা সমাজর এতা আন্দোলন টটরারতা? তি যেবাকাউ এন্টি কথা টটরার। তি যেবাকাউ হবা কথা আহান তে নাউ টটরার। তি যেবাকাউ এন্টি কথা টটরার, যেবাকাউ মানুর বিরুদ্ধে টটরার তি। ডাঙর ডাঙর লেখকর বিরুদ্ধে টটরার, কবির বিরুদ্ধে, লিডারর বিরুদ্ধে তি টটরার। তি কা টটর, সাথে টটরারতা তি? ঔতাই করেছি কাম ঔতা তি করে পাররতা? ঔতা তি করে পারতেইতা, না জনমে পারতেইতা? না তোরে নিমন্ত্রণ দিয়া সমাজ আহানাত প্রধান অতিথি, ডিরেক্টর বুলিয়া নেকরা আসিগো অইতইতা? যেতাই লাগাতার আন্দোলন করিয়া ভাষা প্রতিষ্ঠা করেছি, যেতাই লেইরিক তামকরিয়া ডক্টরেট পাসি, উতার গজে তি কা টটরার? 25 বছর আন্দোলন করিয়া ব্লাডশেড মুভমেন্ট করেছি, তার গজে তি কা টটরিয়া কানাই দিব, কানাই দিব। হ্যাঁ? 20 বছর লেইরিক তামকরিয়া ডক্টরেট পাসি, তার লগে তি কা টটরিয়া কানাই দিব। তি মাতলে বুলিয়া ঔ পিএইচডি ঔহান নেয়ইলতা? তি মাতলে বুলিয়া সুদেষ্ণার রেকর্ড ঔহান নেয়ইলতা? না নেয়ইতইতা? তুমি টটরলাই বুলিয়া রেকর্ড বাগতইতা? ইতিহাস কি নেয়ইতইতা? সত্য ঔহান থাইব। সত্য ঔহান তা ঔতা ডকুমেন্টারি সত্য, ট্রেডিশনালি সত্য, স্পিরিচুয়ালি সত্য, ঔহানরে সত্য। ঔ সত্য ঔহান য়াকরের উগো মানুগো। এবং উতারে আরাকৌ ইন্টারপ্রিটেশন করে পারতারা, উতারে পণ্ডিত বুলতারাতা। আর এতা নুৱারতারা, ঔতা মূর্খ। উতাই মূর্খ। তোর সাবজেক্টহান না কইহান, তি কা টটররতে? এবাকা সংস্কৃত প্রফেসরগই ইকনমিক্স বাগাদুরি বুলিয়া গেলে য়াকরতাইতা? যার যার সাবজেক্ট ঔহান থাইতই নাই। তোর সাবজেক্টহান দেখি হ্যাঁ। তোর সাবজেক্টহান কিহান? গুৱাহাটিত গিয়া কামেইহান করিয়া কামেয়া না, স্কুল ও দিকে না, আগরতলা। হ্যাঁ। দৌ গিয়ো, দৌ গিয়ো। তুমি সাথে কাটরাই আন্দু বান্দু না পড়িয়া। সুশান্ত তি এলা দের মানু, আই বারো আমি তো এলা দের বুলিয়া, হবা করে এলা দের বুলিয়া হারৌ অয়া, তোরে তো আমি নাঙ করিয়ার। তি বারো সমালোচনা বেজায় কিয়া করর? এলা দের অইতে কিতা, উই যে দৌর এলা তে কিয়া দেরতা? তি তোর ভজন ঔহান নাই, মহাপ্রভুর এলাহান তে। ঔহানে রাধাকৃষ্ণ এলাহান তে ঔহান নাই। ঠিক আছে, তারপরে পৃথিবী বিখ্যাত ডাঙর অজাগর পড়ুয়া অয়া আয়া হিকিয়া আমি তো আমার সমাজে সুশান্ত বুলিয়া হবা গায়ক আগো আছে বুলিয়া আমি কতি হারৌ অইয়ার, কতি তোরে বানা পেয়ার। তি বারো এতা সমালোচনা কিয়া করর? তি তো পিএইচডি, ডক্টরেট করে যা সমালোচনা করানি তি উপযুক্তগো? ঔহান তি করানি থকরতা? মিজে নুৱারে, সুবনাথ কোনোদিন মাতাই না করে। মোরে জিঙে, আরাক আগই মোরে জিঙেছে, ঔহানরে মি সম্মান দেনা লাগে। মোরাং যে গুণহান নেই, ঔ গুণহান আরাক আগোরাং আছে, তাইলে ঔ গুণহানরে সম্মান দেনা ঔহান আমার কর্তব্যহান। গুণী গুণং বেত্তি, ন বেত্তি নির্গুণঃ। গুণীকে যারা সম্মান করে, উতাই গুণীবান, উতাই গুণী। আর গুণীরে যেতাই সম্মান না করতারা, ঔতা নির্গুণী। তারও হবা পথে চলো, সত্য কথাত থাই, যেগো যেহান পারিল উহানলো ভগবৎ কর্ম করিয়া নিজর জীবনরে উপকৃত করো। এহানে আমি ভিক্ষা মাগিয়া। চৈতন্য ভাগবত সংঘর চেষ্টাহান অইলতাই সমগ্র সমাজর ঘরে ঘরে নাম ঔহান ফৌকরানি এবং গীতা ভাগবত প্রবচন জ্ঞান ঔহান পৌয়ানি এবং শাস্ত্রীয় জ্ঞান হাব্বিরে পৌয়ানি। অন্তিমে জীবনর পথগো বুলিলো চিনে পারকা। আকদিন তে এ জীবন এহান নেয়ইতইহান। উপেই মাঝে যিতাঙাই ইয়া দিন ঔহান যাতে নরকধাম প্রাপ্ত নায়া, বিষ্ণুলোক প্রাপ্ত না। এ পথেও লেপকরানিরকা আজি চৈতন্য ভাগবত সংঘ এবাকা আন্তর্জাতিক স্তরে পেয়া কমিটি হঙইলতা। এবাকা আমার চৈতন্য ভাগবতর অন্যতম নেতা, আসামর যে প্রেসিডেন্ট ডক্টর মানস, যেগর নেতৃত্বে আন্তর্জাতিক সম্মেলন হঙইল, যেগর নেতৃত্বে ত্রিপুরা কমিটি হঙইল, যেগর নেতৃত্বে বাংলাদেশ কমিটি হঙইল। এবাকা চৈতন্য ভাগবত সংঘ কোন পর্যায়ে গেলগা তুমি হারপেই। দলে দলে আই, মেম্বারশিপ অই, অয়া হদিয়া লয়াই লয়াই একাদশী হরিসভাত অংশগ্রহণ করো। করিয়া মহাপ্রভুয়ে যেসাদে অদ্বৈতর হুঙ্কারে মহাপ্রভুর অবতার, ঔসাদে তুমি ভক্তমণ্ডলীর হুঙ্কারে যাতে ভগবান শ্রীকৃষ্ণ বারো অবতার অয়া জগত এহান উদ্ধার করে দক। এহানে ভিক্ষা মাগিয়া এপেইত মি হাবিরে হমা দিয়া লমকরলু। জয় রাধে, জয় রাধে। রাধে রাধে।